Awu Sisi. Awu Sisi. What is your name? My name is Belva. I am studying in class 5. Okay. Aba hoi. Itha mhachi to küzü hi. A küve tho pü mhachi to. Mhanoi. A di ho pü vo. A phekrü do da zoi. Rü noi kümo di ve. Kükrü na mole. A tho ho pü do tsü na. Nyo ba ko hi. Hako yo jo ta su. Mhanu ne do thü do pha shi. Ha yo jo hi lo. Khu tho ti de mo. I aza. Aza po so do. Awu Sisi. Di noko di ramie. Cethice le ba zü ko de re. Obo ho de be be kana ni. Obo kana ni ho de. Odi pe nükü dozi. Awu Sisi. Awu Sisi. Osha mütoi thai. Odi khasüba. Di cho cho pesi. Ova müto si. Obo mütoi. Ba pükhre. Hui, sisi. Nükü odi pe dosi. Awu Sisi. Awu Sisi. Ha ho. Ha ho, yürü diyor. Kümüne zora, kho da ze. Chop le kho le na. Ole, adi khasüba, tho shile thai. Bipul hi rhe phe do. Seve to. Ve zo mo po sin sa me. No forward ta zo ne me strike. Yo ne da. Hi defense zo lu ne. Hi no. Tikre party. Khasar party, Mr. Tuhubo party ko de yona, Cherpe party, Fly Emirates ko de. Oji baba e. Jam thi si ba bue. Odi bi kesi kha. Khasi. Hoi, hoi de. Ole. Odi khasi ba. Phe tuku po ba tso dai. Thü tu sü Cethice ko. Tuku go ma tho, bi ma thi ba. Matthew 5:16. Matthew 5:16. Let your light so shine before men, that they may see your good deeds and praise your Father in heaven. Matthew 5:16. Awu Sisi. Awu. Ata, sito ho. This is the teacher neko, the teacher students ko life skills project. Nasi bu do. Sita, sele to. Camera, camera. Check ku. Küvele zo. Ate bere, küvele zo. Ate bere. Ane do ta. Ate bere tu tharo. Nasa je. What is your name? My name is Kebele. In which class are you studying? I am studying in class 1. Okay, good job. Ito, ano le? Sa shi to. Kipü mi thothize de, lünyi. Kora tiri nungo. Le veli zo. Dito. Chokho cholo, wa hi tho. Choba, choba, he zo ba le. He zo. Ala ni kudu ba lo. Kisa ti de re. Kisa che ba ti da mo la. Dalika de, se to. Yo sa ti de re. Toto, azu khomu lo ji ha, toto zu khomu lo ji ha. Bo va pü ti de. Ni va chi da za si mo de. Toto va chi da za. Ne no ko.